Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Gagauziya gün-gündän programası, sizinnän Lüdmila Novak. Büünkü bizim musaafirimiz Gagauziyanın gençlik hem sport bakanının uzmanı Stepan Arnaut. Stepan, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Biliner, Stepan, ani gençlik hem sport bakanı haberledi, ani tezlä vakıtlarda «Мир добра» volontörluk akţiyası geçecek. Neetlener bunu yapmaa sport bakanı. İsteeriz annayalım, önemli neetlär buna deyni nedir? Açıklayın, buyurun. Bu olacek ölä bir afta, rusça söleyecäm, afta volontörluk uurunda. Teklif ederiz biz, bu aftaya katılsın hepsicii, gençlik nasaatlar, iniţiativ grupaları, gençlik organizaţiyaları. Bizdä var gençlik ţentri Komratta, var Çadırda. Hepsicii katılsınnar bu aftaya, pay alsınnar, kendi akţiyalarını yaptıınnan paydalansınnar, bir otçot yapsınnar, bir foto otçot yapsınnar, yollasınnar bizä. Sora biz onnarı hepsini toplayacez. Biz, nicä sizinnän dä annaştık, onnar gelecklär buraya sizä televideniye, annadaceklar kendi akţiyaları için, açıklayaceklar onnarı, ne onnar istärlär bundan göstermää, ne ţeller, neetlär. Neetlär vardı onnarda bu akţiyalara katıldıını. Akţiyalar var hertürlü uurlarda. Var nicä yardım yapsınnar kimäsaydı, ekologiya tarafından akţiyalar, kimäsaydı ihtärlardan yardım etsinnär. Bu volontörluk aftası o katêr herbir taraftan. Ne, angı gündän başarlanacek bu akţiya hem angı günädän gidecek? Ne kadar vakıt uzanacek? Akţiya çekeder bizdä oktäbri ayın 4-ündän da gidecek oktäbri ayın 10-unadan. O diil bütün bir afta, ama biz koyduk onu volontörluk aftası adına. Nicä düşünersiniz, geniştän açıklamaa isteeriz, neetleneriz bu temayı. Ne kadar önemli bu takım volontörluk akţiyaları bütünnä devletlerä, insannara? Herbir devlettä var ölä uurlar, ölä organizaţiyalar, ölä topluşlar, angıları işleerlär volontörluk uurunda, angıları nesaydı ilerlederlär kendi akţiyalarınnan, bütün dünneyä göstermää, ani ilerletmää bu volontörluk uurunu. Bizim dedelerimizin vakıdında da varmıştı bunnar, pionerlär götürärmiştilär, timurovţı deyärmiştilär. Gagauziyada var ölä bir şakadan annılmış bir laf, nu, deerlär ona meci, mecici. Açan toplanıp, bütün sokak hepsicänä yardım etmişlär, bölä evä duvarları kaldırmaa hepsi. Ama hepsi evlär ileri bölä düzülärdilär. Meci, gagauzlar bilärdilär, ani pazar o meci. O da kendi bakıncasına, kendi tarafına, o da bir volontörlük işi. Onun için bizdä dä o pek önemli volontörlük. Ama biz bilmeeriz, kendimiz, ani bu işä deerlär volontörlük. Te onun için biz teklif ederiz, katılsınnar, göstersinnär kendi işlerini. İi işlär, bizincä bileriz, onnar dönerlär geeri, onnar annadêrlar bizä. Gençlär, angıları katılacek bu akţiyalara, angıları götürecek, onnar hemiltän ses verecekler, ani onnar var, onun organizaţiyaları var mı, onun iniţiativ grupası var mı, onun nasılsa bir gençlik topluşu var mı, ya da gençlik nasaatı var. Onnar verecekler bilmää bundan kendisi için bütün Gagauziyaya. Hem dä bän söleyecäm, ani çoyu gençlär, angıları çok yıl ile çok kerä volontörlük uurundan çalışêrlar. Onnara sora taa ilin neredä çalışmaa da bulmaa. Onnarı görerlär, onnarı esap alêrlar, onnarı teklif ederlär çalışmaa. Praktika kabul ederlär bu iştä. Bu bölä bir praktika esabı uuru. Angıları bu praktikadan onnar göstererlär kendi adını. Onnar kazanêrlar kendi adını da, söleyecäm ölä. Bu beki biraz karist tarafından da var bunda, ama bu var. Nicä düşünersiniz, ama bu akţiya deyni, siz istediniz kaplamaa taa çok gençleri mi? Osa var nasıl o gençlerin aralarında taa büük yaşta da insannar pay alsınnar bu akţiyada. Zerä biliner, ani ii taraftan insan, deyecez, kendi ii duygularını, ii yaptıklarını var nasıl yapsın türlü yaşta. Bir 5 yaşında uşacık mı yardım etmiş bir babuca, bir şey verdi ona, bir sopacıını elinä verdi, bir çaşka suyunu verdi. Bu da yardım. Ne soy, deyecez, yaşta gençleri düşünersiniz kaplamaa, osa insannarı bütündän? Açan plannanardınız, açan plana görä koyardınız bu akţiyayı? Kanuna görä bizdä gençlik sayılêr 14-tän 30 yaşınadan. Ama biz bundan koymadık nesoysa bir sınır buna. Var nicä katılsın hepsicii, var nicä büük, var nicä. Hem biz bileriz, ani neredä bir gençlik topluşu var, onnarın herbir ikinci gençlik topluşunun arasında var bir ya da iki büük, angıları onnarlan bilä, angılarından onnar örnek alêrlar, angıları onnara bir nasaat mı verecek, uz yola mı uurlaştıracek onnarı. Onun için biz teklif ederiz hepsicii. Bizdä yok, söleerim taa bir kerä, ani sınır, ani bu yaştan bu yaşadan başka katılmasın biricii. Katılacek taa küçük yaştan, 5 yaştan, o taa da ii. Zerä o küçüktän taa sınaşêr buna. Terbiä ediler buna. Küçüktän taa dadanêr ii işleri yapmaa. İi işleri. Yardım etmää insana. Onda olacek bir örnek gibi. Örnek gibi. Örnek ondan olacek başkasına da, ani ya, Vani yardım etti bizim komşuya bir-iki odun kıymaa, angısı 70 mi, 80 yaşında mı yaşêêr yalnız, bizdä çok ölä var büük yaşta insannar. Ya biz dä yarına gidelim, yardım edelim ona. Var nicä yardım etsin, şindi güz zamanı, var nicä yardım etsin insana üzümü dä toplamaa, aulu kazmaa, sora biz dä bileriz, ani oktyabrın bitkisindä şindi insannar çekederlär, harman işleri çekederlär. Biz toplayêr, ne var toplamaa bizdä, sora çekeder hazırlanmaa gelän yıla. Bunu da biz karşılayacez. Büünkü gün bu akţiya adalı maasuz nesoy günä mi, yortuya mı, osa ii yaptıklara mı taa çok? Söleerlär, ani taa ii bunu adamaa nesoy günä ya da nesoy aftaya, var volontörlük aftası, te o günnerdä kakraz geçer. Ama biz ilk uur, angısını biz istärdik uurlamaa, angısına biz istärdik gitmää, ani taa ii olsun ii yaptıklar. Taa ii bizim gençlär terbiä olsunnar bu uura. Bundan çekederlär hepsicii. Bir adım, nicä deerlär. Büünkü gün Gagauziyada çok mu var, bilmeerim, bölä informaţiya, bilersiniz mi onu? Gagauziyada çok mu var bölä kurumnar, volontörlük kurumnarı, angıları çalışêrlar bütün yıl? Tanıştınız mı onnarlan? Vardır mı taa karşı geldiniz iştä bekim? Var, biz karşı geleriz çok onnarlan. Biz bilä yapêrız, yani, üstü bir plannar, nicä bütün yıl işleyecez. Var çok, bän sölämeyecäm birinin ya da ikisinin adını, ani küstürmemää hepsicini. Zerä bizdä var Komratta, var Çadır kasabasında, var Vulkaniştä, var Kongazda, var inisiativ grupaları, var gençlik nasaatları, var gençlik ţentrları, var çok, angıları bu uurda işleerlär. Bu uurda işleerlär gençlär, ani terbiä etmää gençleri taa üüsek uura can tarafından, deyecäm, açıklamaa kendi canını da kär ii işlärlän. Biliner, ani geçän yıllarda bizä çok, çok yıl sıradan gelärdi volontörlär aşırıdan. Gençlär. Ani kär hep ölä kendi ii yaptıklarını istärdilär göstermää başka devletlerdä dä. Bizä gelärdilär, işlärdilär, merkezlerdä uşaklarlan işlärdilär. Bilerim, Kongazda da var, işlärdilär Лучик солнца merkezindä. İşlärdilär bizdä Komratta da. Bu takım volontörlük işi onnarın yardım eder mi? Örneklän gibi, ani göstermää, ani lääzım kär gençliktän bu işlän zanaatlanmaa. Ani taa aşırıdan gelerlär ii işleri yapmaa, başka erdä, bilmeyän erlerdä, bilmeyän devlettä, bekim dili dä bilmeerlär, ama insanda peydalanêr duygu, ani isteerlär yardım etmää başka insana. Biz çok karşı geldik bölä praktikaylan. Bizdä vardı, geldiler angıları universitettä ya da okullarda üüredärlär ingliz dilinä ya da başka dilinä, ispan dilinä, üüredärlär başka uurlarda nesaydı gençleri, ya da katılêrlar onnarlan bilä onnarın çalışmalarına. Bu ölä var bir praktika, açan gelerlär bizä. Bu devlet programası, bän bilerim, aşırıda var, ama bizdä devlettä var mı bölä programa başka erä yollamaa bölä volontörları? Biz, bän vardı gittim ölä programa, ama bu genä devlet aşırı programası. Biz bir grupa, biz bir grupa gittik, ama biz gittik diil o kadar volontörlük uurunda çalışmaa, ne kadar biz kendi bilgilerimizi hem paylaşmaa orada, hem dä onnar da bizä, onnar göstersinnär bizä, ne onnarda oldu, ne onnara yakıştı yapmaa. Nereyä, angı devletä gittiydiniz? Biz gittik Belgiya, Brüsseldä. Biz Slovakiyadaydık. Bän iki yıl, 2015-ci, 2017-ci Slovakiyadaydım. Onnardan geldilär burayı çok, onnar geldilär, onnar da geldilär üüretmää da, nesa nasaat da getirmää bizim gençlerä, göstermää, ne uurda onnarda var volontörlük. Hem ne uurda bizdä var. Gittiniz aşırıya, bu praktika, angısını siz geçtiniz aşırıda, te nesoy siz annadêrsınız, ani gittiniz Belgiya, Brüsseldä bulundunuz. Bu praktika, onnar gelip burayı, te bu notalamayı yapıp, angı işlär burada geçirilenär. O praktikayı ola bildi mi geliştirmää sizin işinizdä burada? Oldu. Bizdä çok gençlär, angıları bizimnän biz biläydik, burada uydu yapmaa, açtılar gençlik ţentrı da. İkisi Gagauziyada açtı. Birinä uydu Komratta açmaa, biri Çadırda. Bän sölämeyecäm onnarın adlarını, onnar bilerlär hepsicii. Başka gençlär... Bu bilgilerä görä, kabledip bilgileri. Bu bilgilerä görä. Başka gençlär oldu, kendi küülerindä yaptılar sport ploşadkaları, uşaklara deyni sport merkezleri ya da uşaklar neredä oynasınnar, ya da ne olsaydı bir programa, akţiyalarlan yaptılar, neredä kattılar gençleri dä, neredä büünkü gündä hep çalışêr gençlär. Gençlär var, angıları giderlär okula, onnar başarêrlar, okula giderlär. Ama onun ardına gelerlär başka gençlär, angıları genä onnarı üüredärlär. Te neler onnar görmedilär beki onu orada. No orada onnara geldi bu ideyalar. Da geldilär evä, onnar başladılar o ideyaları praktikaya getirmää. Nicä düşünersiniz, kär gençlik vakıdında, açan o oolannarda, o kızçaazlarda var kuvet, var türlü ideyalar, var isteyiş, ani yapmaa bişey ii kendi evlerinin yannarında, kendi dolaylarında, neredä onnar duumuşlar. Yardım etmää te o insannara, kimä lääzım bu kär bu yardım. Zerä çok var aylelär, angıları karşı geler hergün türlü zorluklarlan. Lääzım mı kär onnarı bu vakıt meraklandırmaa bu ii işlärlän? Bän sanêrım, ani lääzım meraklandırmaa, gelmää te o aylelerä dä, nicä laf oldu, ani zor situaţiyalara düştülär. Bundan yok, biz var nicä hepsimiz düşelim. Yarın, öbür günä biz hepsimiz insan, biz hepsimiz yaşêêrız bu dünnedä. Bän bilmeerim, ne olacek büün çıktıynan sizdän studiyadan ya da kimsä başkası. Onun için o herkerä döner geeri. O herkerä döner geeri. No gençlär, angıları katılêrlar buna, yardım ederlär ona, nasılsa meraklanêrlar başka, onnar duyêrlar da kendini başka türlü. Bu verer onnara bir ürek, rusça var bir laf, entuziazm. Ani öteyä dooru çalışmaa bu uurda. Stimul gibi. Stimul gibi. Dooru sölemää. Bän saldım ölä olsun, ani neredä kösteklämesin onnarı. Var kimärkerä bizdä taa büük olannarı, angıları oturêrlar, te bölä te uurda söleyecäm, kreslolarda, kimärkerä alêrlar pek bu uura, ani saymêêrlar bunnarı ya da kimärkerä başkaları kösteklämää. Neredä beki görerlär bundan kendinä taa zorluk. Ama bän söleyecäm, ani esli karşı geleceklär, annaşaceklar, da bu taa bir büük üüsek sıraya getirecek diil salt gençleri, getirecek büükleri dä, onnarı da kim karşı geldi da kim kayıl oldu katılmaa buna, diil kösteklämää. Stepan, açan yapardınız plan bu volontörlük akţiyasına, bu takım volontörlük aftasına, sizdä var çizgilär planda, angıya görä bu gençlär var kolaylık yardım etsinnär insannara. Deyecez, geçirsinnär ekologiya akţiyasını, soţial akţiyasını. İsteerim bir damna geçeyim hepsi bu çizgilerdän, bu numaralardan da bir damna açıklayım, neyi görärdiniz, yapayıp bu planı. Deyecez, soţial akţiyasını. Neyi düşünersiniz, neyi onnar var nasıl yapsınnar, deyecez. İlkçä gidelim ekologiya olayları için. Ne soy bu olaylar, angılarını düşünersiniz görmää, bekleersiniz bu volontörlardan? Ekologiya uurunda. Ne hadi biz sizinnän çıkalım dışarı, sora görelim. Ne kadar bizdä var, dolayda var çok gübürlük. Var kimärkerä ölä olêr, ani bän şindi kabaatlı koymayacam bir şeyni. Beki insan istämeer dä, ani ölä bir şeysindän düştü bir kiyat parçası erä ya da naşısıydı. Toplandı biraz, bokluk kirli oldu. Onu da toplamaa genä bu ekologiya tarafından, o bir yardım ekologiya. Bizdä var çok erlär, neredä kirlendi, neredä dä çok insan dinnener. Genä unuttular bu boklukları almaa, söleyim, dinnendiktän sora. Düşünelim, ani unuttular. İi düşüneriz hepsi için. Unuttular bu boklukları almaa. Ama biz bileriz, ani yarın genä gelecek oraya o insan. O isteyecek orada dinnenmää. Da umutlanêrız, ani o gördü, ani onun için burada da bu çok ii halda buldu onu. O gelän sıra düşünecek ölä, ani unutmamaa o boklukları oradan toplamaa. Bu bir örnek olacek ötää dooru hepsicinä. Dooru söleerlär, ani pak orada, neredä diil, neredä toplayêrlar. Diil, neredä toplayêrlar, ama neredä gübürlämeerlär. Her zaman etiştirilmeer toplamaa. Biz kendimiz gübürlärkän, sora başlêêrız kabaatlı koymaa hepsicinä. Te bizdän büün toplamadılar, sokaktan geçmedilär, bokluk almadılar. Bizim bakannıklar, kim, primarlar ya da nasaatçılar ya bir şey yapmêêrlar, toplamêêrlar burasını. Ama biz kendimiz gübürlämedän orası gübürlänmeyeceydi dä. Bunu da lääzım almaa esaba. Hepsi çekeder bizdän kendimizdän. Bu ii, bunu başardık. Soţial akţiyası. Bän sizä söleyecäm, ani herbir taraftan soţial, ne o bizdä? Soţial o te ne o geniştän bir geniştän bir. O ne katılı insanın bilä, insan bizdä soţium deerlär. O hepsi akţiyalar, bän söleyecäm, ani birdän ne katılı, onnar var nicä koymaa bu soţial akţiya tarafına. Zerä ne var insanın, ne, o hepsi soţial. Laf gidärdi, ani gideceklär, volontörlar var, nasıl gitsinnär bir kimsinin evä, kim zor durumda bulunêr. Laf gider ne soy ihtär mi insannar için, osa insannar, kim pek hasta mı, bu zor durumda hasta tarafından, saalık tarafından bulunêr. Bizdä yok ne sınır, genä bu sınır, граница, da? Da. Ani var nicä ihtärlara mı, ya gençlerä, ya da insannara, angısı düştü zor yaşamak situaţiyalarına, ya da uşaklara, angıları kaldı anasız-bobasız, nesä yardım etmää. Biz isteeriz, ani katılsın herbir bu taraf. Neçin biz verecez, söleyecäm, taa üüsek uur kimäsaydı da ayıracez onnarı başkasından. Lääzım katılsın hepsi, lääzım herbir tarafa biz bakalım. İnsan diil lääzım ayırmaa. Laf gidärdi uşaklar için, angıları kalmışlar anasız-bobasız. Bu taraftan ne soy düşünersiniz kaplamaa yardımnan bu takım uşakları? Ne soy laf gider, ne soy yardım onnara vermää deyni? Bakın, bir var ölä, bän bilerim, ani çok organizaţiyalar, çok gençlik nasaatları, var bizdä Gagauziyada internat, ölä internat, ya da var uşak merkezi, neredä uşaklar, te o kategoriya, angısı anasız-bobasız kalmış, var Çadırda bizdä internatta. Bir giiymäk kolundan ya da bir okula deyni nesaydı onnara vermää, o genä uje bir yardım. O genä bir yardım. Bir, söleyecäm. Biliner, ani okullarda toplardılar ileri, bıldırkı yıllar toplardılar. Ne soy-soy oyuncakları mı, ne soy-soy rubaları mı, karandaşları mı, kanţeläriya, bu hepsi tarafından işleri da getirärdilär hep o Çadıra, Kongaza getirärdilär. Almaa o akţiyaları, ani angılarını biz üüredecez o uşakları, genä angıları kaldı anasız-bobasız, neylän zanaatlanmaa, ani sora genä faydalı. Genä fayda. Ne soy bir trening ya da tombarlak masa, ne deerlär, seminar, ani nesä üüreder onnarı. O genä volontörluk, seminar, bunnara para da nesä üüretmää, ani o lääzım olsun onnara öteyä dooru yaşamakta. Ani onnar bulsunnar, o uşaklar bulsunnar kendi erini yaşamakta deyni, biz yardım edärkän onnara. Bu genä hep bir katılmak bu akţiyaya. Biliner, ani hepsi bu faydalı işleri yapmaa deyni lääzım. Diil sade ideya, diil sade plannamaa bunu, diil sade istemäk, ama finans tarafından da bu lääzım. Bu, deyecez, hepsi olayları, ani geçirmää deyni, çoyu baalı finans tarafından. Bu hepsi toplumnar, gençlik toplumnarı, angıları düşünerlär pay almaa, planêrlar pay almaa bu volontörluk aftasında. Buna deyni var birleşik bir finanslamak mı? Osa onnar kendi başına hepsi, kendileri bu işleri kararlayaceklar. Deyecez, bir yardım gibi, bekim o ayleyä lääzım satın almaa bir şey. Nicä düşünerlär, plan, bu tarafından kararlamaa bu işleri? Elbetki, herbir iş isteer nesä bir taraf, finans tarafından nesä da. Ama bu akţiyaları katarkan, te onun için bu akţiya götürüldü dä bizdä, volontör aftalıı. Ani biz üüredelim gençleri nesä bilmää, nesä toplamaa finans tarafından da. Bän bilerim, var çok ii örneklär, angıları geçärdi 2017-nci, 2016-ncı yılda, angılarına bän dä çok kerä pay aldım. Bu işlär için bän pek istämärdim sölemää, onnar taa ii olsun, taa çok yapılsın da onnar için sölememää. Ama genä, telä bir akţiya var, nicä olêr, «Играй и помогай», futbol turniri, açan katıldıydı, biz teklif ettiydik Komrat primariyasının işçilerine, herbir okulu Komrattan, yaptıydık Komratta stadionda bir turnir. Neredä hepsicii gelän, kim pay alan ya da kim gelecek siiretmää, koyduk, söleyecäm, ölä bir urna. Neredä var nicä bir-iki kapeyka toplamaa, sora göstermää hepsinä, angı ayleyä, nereyä gitti o paralar. Var aylelerä, angılarına alındı 5-6 kub aaç. O zaman büük sumalar var, toplandıydı 5-6 kub aaç. Var aylelerä, neredä uşaklara yoktu ne giiysin kış için, kış geler bizä suuk. Yoktu ya bir kurtkası, ya bir kalın giiyimnisi yoktu. Onnara gittilär. Da hepsi kim pay aldı o akţiyada, hepsi bilärdi, nereyä gitti o para, hem kimä yardım oldu o para. Bän isteerim, ani bu akţiyaya pay alan, nu, var bizdä taa bir ţel, angıları üüretmää gençleri. Bu uurdan da, nicä kendini götürmää, nicä bilmää, nicä toplamaa bu paraları. Organizaţion deyecez bu işlerini, bu nesä yapmaa. Organizaţion, onnar çoyu bilerlär. Çoyu organizaţiyalar, onnar bilerlär. Kim şindän sora çalışêr, diil bir yıl deyecez. Diil bir yıl. Diil bir gün. A kim eni, biz neredä sa da yardım edecez. Neredä nasaat tarafından, neredä düşünersin nasaat, yardım etmää, neredä nasaat tarafından, neredä ekologiya tarafından, nesä da tam, nesä da ne lääzım onnara, bir kürek mi, bir iki çuval mı, nesä da, bu taraftan beki yardım edecez. Demeyecäm, ani verecez para onnara, nu verecez hepsicini, ne lääzım onnara bu işä deyni. Ani bu işä geçirmää, bu işä deyni. Para vermää insanın elinä da o parayı kullanmaa hepsi biler. Ama ya vermää balıı, o hepsi, herbir taraftan bilecek nicä imää. Ama üüretmää, göstermää, nicä tutmaa o balıı, bilä ondan. Bu taa çok faydalı iş. Ani o gelän sıra bilsin, bu da, bu taa çok faydalı, diil boşuna söleerlär, ki rus dilindä dä, diil boşuna söleerlär, ani taa önemli üüretmää, nesoy tutmaa onu da, o insan şindän sora kalmayacek hiç taa aaç ileri dooru. İsteerim, söläsiniz. Nicä düşünersiniz işlemää ileri dooru bu takım ideyalarlan, volontörluk ideyalarınnan? Deyecez, bir afta volontörluk işi bu ii. İi, hiçbir şey sölämeyecez, bu pek ii bir iş. Üüretmää gençleri nesoy yardım etmää insannara, angıları zor durumda bulunêrlar, angıları yaşêêrlar, bekim onnarın yannarında, bekim nesoy sa komuşular da ona bilerlär lääm yardım etmää onnara. Nesoy düşünersiniz işlemää kär ileri dä? Beki bu olaylardan sora açılacek taa da çok kurumnar, volontörluk kurumnarı. Beki gençlär peydalanacek, kimdä olacek isteyiş ileri dä zanaatlanmaa bunnan. Bän isteerim sölemää, ani bu bir aftaylan bitmeyecek. Bir afta biz buna koyduk bu aftayı bölä, ani çoyu gençlär kendilerinä deyni esaba, göstersinnär kendilerini, esaba alsınnar onnarı. Da onnarı gördüünä başkası onnardan örnek alsınnar. Onnar söläsinnär, ani biz dä varız burada, biz dä isteeriz katılmaa bu erä. Ama ölä olmayacek, ani 10-cu gün geldi, oktyabrın 10-cusu geldi, 10-u geldi. Da bu bitti. Da biz unudêrız onu taa bir yıla da ötää. Yok, herzaman nelärsä da nasıl yapılêr, nelärsä da giderlär. Umutlanêrız, ani sizin bu ii işiniz, ii niyetleriniz, angısını niyetlediniz yapmaa, geçirmää bizdä Gagauziyada, bu ii bir iş. Ani bunu görüp gençlär, çoyu gençlär açaceklar kendi üreklerini ii işlerä deyni. Ani annayaceklar, onnar çoyu annêêrlar da, ama bu örneklän annayaceklar, ani ii işleri lääzım yapmaa, ani lääzım yardım etmää uşaklara, kim kaldı anasız-bobasız, ani lääzım yardım etmää hasta insannara, hem dä hepsi insannara, kim zor vakıtta bulunêr, zor durumda bulunêr. Bekim diil paraylan, bekim te nekadar, hepsi insan nekadar kuvedi var. Bir adım, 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 bekim dünnedä, kär bizdä dä Gagauziyada kalacek taa çok, taa az aylä, kimä lääzım bu yardım. Ani insan başlayacek yaşamaa taa ii. Umutlanêrız. 1000 kilometrä yol çekeder bir adımdan. Bir adımı yaptıynan ötää dooru da gider. Hem zor yapmaa bir adımı, hem zor yollanmaa. Ama yollandıynan geeri gitmeyecek bir şey. Saa olasınız, Stepan, saa olasınız, ani düşündünüz, ani niyetlediniz bölä faydalı olay geçsin. Bir parça vakıttan sora buyur ederiz sizi bizim studiyamıza enidän, şindän sora pay alannarlan, kär hep bölä videolarlan, angıları neredä görecez, neredä bizim siiredicilerimiz olabilecek, bilecek, görsünnär bu ii işleri, ii yaptıkları, angıları onnar yaptılar da, kär yardım ettilär o insannara. Annadaceklar hep bizdä studiyada. Saa olasınız, ani pay aldınız bizim programamızda. Hem dä ii başarılar sizä. Saa olun, siz dä, ani teklif ettiniz beni bu programaya, ani açıklamaa bu temayı. Sizin yardımınızlan, bän sanêrım, ani bizim akţiya için taa çok genç üürenecek, hem dä hepsi için taa çok üürenecek, da katılaceklar, pay alaceklar. Hem bän umutlanêrım, ani gelän sıraya aftaylan olacek sizä gelmää pay alannarlan akţiyada. Saa olasınız, ii başarılar sizä. Saygılı siiredicilär, programamız etişti bitkiyä. Kalın bizimnän GRT kanalında.